Masih pakai AC, masih pakai, harus. Iya, te suan kole rawang kamping ende mapa, ende ma mangke. Le rawang caga wak dite, ngaji cama laing dite one leso ho. Jadi senget agu tiba lise, empo Damot le, empo Amu lawang kole ise ata telu, wan koe etan tua, ata pa'ang ble, one ce kiat, ce kiran. Yo, neho rawang dami lite. Ite, terima kasih, neho ngaji cama laing dite. Rantang rabang kan, kepok. Tuan, tuan. Nu tenden kami se kami nu joeng kulit tuka koe kami. One mai put naring tedeng. Do goribu beka agu buar sangat. One turunan kempo Damot kami. One turunan kempo Damot. Ata telu moko. Do goribu ni kami. Beka agu buar. One kamorata ita. Ita keta kami. Sekian dan terima kasih. Yo. Aya nggitu kesa. Ai ho polin adak kelas haeng nai dise. Empo Damot dite, empo inang Amu dise ma, ite ma mangke todo. Ai comong raja situ, te le mopo pecing. Ho's kali poli adak kelas kesa ga. Senget lise, nggitu kole a lise amang ata telu, ata pa'ang ble. Neho tae dami te ngasang anak kena mangkeng kali. Ai ho bail me wake, lumpun le pu'un ngasang anak rona kempo Damot. Kesa, tiwakan tuak dami. Kudut tuk le kole ngasang salang, hang ce, mangkeng ita. Ho kami ata te gendeng, riang ulamis me. Kue mengkana kepok ho kole a tua. Terima kasih kamping ende kot, ende mapa, ende ma mangke. Te suan kole rawang dami kamping ende mapa, ende ma ago. Yo, le neki weki manga ranga dite ngasang ende ma laing. Ngaji dite leso ho tiba lise empo Damot le agu empo. Lani weningga, one mai ami. Ite, terima kasih, ho ngaji dite. Rantang rabang kan, kepok. Yo. Luar bendite ya. Kesa tu mga selalu. Kone masih marfeng ruana kona aku. Baik ini aku kah. Komunis manga ranga na sana kona mangke. Jadi, terima kasih. Buku manga ranga na kona mangke. Untuk toko kue di nasi desa kami. Aku bakunan. Korone ka manga kumpul lote kole ke bolo. Ai ho's manga dengan sana na kona mangke. Nggitu udah benar-benar. Ide mangke. Toyoro Bambu. Toyoro Bambu. Terima kasih, Amang. Terima kasih kan katanya. Wah, TKW lain, kalau itu kau, iya, Bang. Anggota dite re manga pa kule ho. Ai ho polin adak kelas empo dite. Empo Damot agu empo Amu. Terima kasih nu gua acara dite one leso ho. Pesan laku ga gula jam 6 mulai acara naring ise empo Damot. Agu empo Amu. Lawang anak dise ata telu. Ai aku diang jam 12 kole ga sini rahi. Sehingga gelang ko diang. Itu tara manga tombo me laku jam 6 diang mulai acara. One naring ise empo Damot, be bako, kali man bako. Ai hitu's pesan daku one pisan. Ai kempo Damot hanang koes meu, beka data ca ga, mangan ata telu, one mai ata telu, lanar laba. Sehingga mangan naring ise empo Damot. Hitu koe rawang daku ite, terima kasih. One mai bantang jam hitu. Jadi tegi dami ya. Ite ngasang ma aya jam Manggarai ho ta. Cala nga punga beba jam 6 hitu, sehingga ya one jam 7 hitu ko ya. Apa ngga ngger olon. Aya, toe dia, to'os weki. Nggitu ya, usul dami ya. Ema, ata ya, anu mancak ya, neka rabo. Jadi ya, boka ditu nggo'o pa ya, ho taun dite, kudut nggitu acara hitu. Hitu koe dakun, neka rabo ise ya, kesa, ise amang dakun memang. Jam 7 mulai acara. Yang penting kali dia mulai jam 6. Iya. Terima kasih. Ngasang syukur ite, naring ngasang empo dite, beka agu buar, ho's kena. Iya, bo diang kali ho te te, aya, ata ya, apa, bo diang ho a, eta leso, jadi jam 6 keta kin menurut jam. Ya, nggitu ya, apa, leso. Jadi terima kasih, maram ko pu te. Punga beba diang jam 6 hitu sehingga nga olon ga jam 7. Sehingga memang lewat lima hitu. Yo, terima kasih. Hitu koe ata tambang lakun. Setelah cuma lulus, cala hitu kan tombo kita. Ya. Reme apa? Reme apa? Sementara apa? Ini. Terus lewat jam 7 itu. Lagi punya. Iya, iya, ata tambang, neka rabo ise amang, ya. Ya, jo lurus tawi waktu hitu. Jadi, sanggen taung sekali ite tong, ite tana corona ne, kabang poho sale agu. Ai poli tiki loce de ce bola. Lanak so ga nggitu kole ite ta ma mangke, neka bang SMP lia, acara ho ngai leso, mo kole kan haju. Toe nggitu, poli tiki loce, ngo le mu loce, leso dite ga. Jadi, hitu dia pada kela manatus. Agu ise ase, ise mado, hitu metodo. Terima kasih. Yo.